Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei faʻahou i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto ai i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻoia hoʻi i tō tāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, māuruuru i te Atua, nō te aho ora tāna e vaiiho faʻahou nei i roto ia tātou, e te tumu ia tātou e fārerei faʻahou ai. E nō reira, ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻoutou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻoutou e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻoutou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou e pārahi ra i Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu i Raromataʻi mā, te pae Tuamotu, pae Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te mau pae Nuʻuhiva mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tauturu ē ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie hora nei. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra i teie faʻanahoraʻa nā niʻa iho i nā tahua e piti nei, YouTube e te Facebook, Centre Média Adventiste. ʻIa ora na maitaʻi atoʻa tātou i te vāhi, mea nā reira mai ʻoutou i te mātaʻitaʻiraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, ʻia tauturu e haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nō reira, tā tātou nūmera niuniu, ʻaita te reira i taui, 40 45 59 e te 60, 40 45 59 e te 60, mai te peu noa atu tē vai ra te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra e faʻatae mai, nehenehe ʻoutou e tāniuniu roa mai i te pū rātio nei, tē vai ra hoʻi ia te mau taʻata e pāhono atu ia ʻoutou. ʻAore rā, te tahi mau manaʻo tā ʻoutou hinaʻaro ra e pāpaʻi roa mai i nā ʻāpī e piti nei, nehenehe atoʻa ia ʻoutou e faʻatae atoʻa mai te reira mau aniraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra e ani mai, ia au hoʻi i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma. Nō reira, i teie poʻipoʻi ʻāpī, e fāriʻi ia tātou i nā ʻorometua toʻopiti, tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, tā tātou e faʻatae ra i te tāpaʻo o te aroha. ʻIa ora na maitaʻi i te ʻorometua Hiro, e māuruuru ā i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na e te animateur, ʻia ora na, ʻorometua Jeff, tae noa atu i teie mau hoa tō tātou o tei faʻaroʻo noa mai i roto i te faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto hoʻi i teie taime o tāna e hōroʻa mai, e fānaʻo nō tātou, ʻia tāuʻa parau, e ʻia māramarama tātou i niʻa i teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i tuatāpapa mai tātou mai te ʻōmuaraʻa nō teie hepetoma, e ʻua tāpae tātou i te hopeʻaraʻa nō teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi i teie mau parau fāriʻiraʻa atoʻa nō roto mai ia ʻoe, te ʻorometua Hiro. Te ʻorometua Jeff, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi atoʻa ia ʻoe i te ʻāmuiraʻa mai i teie poʻipoʻi nei, i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou. ʻIa ora na, te animateur, māuruuru maitaʻi i tā ʻoe fāriʻiraʻa poʻipoʻi mau i teie poʻipoʻi, te ʻorometua Hiro. E tae noa atu te mau feiā, o tei roʻohia atu nā roto i te mau rāveʻa faʻaʻite. ʻIa ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua, nō te tuatāpaparaʻa tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Jeff, i roto i teie mau parau tā ʻoe e hōroʻa mai ra, nō tātou pāʻatoʻa. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou, e ani na vau i tō tātou ʻorometua, ia Jeff, ʻia nehenehe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru nō te aho ora tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, e inaha, ʻua ʻāmui mai mātou, ʻua haʻati i te parau tā ʻoe, nō te mea tē vai nei ā tā ʻoe mau parau maitaʻi roa, ʻo tā ʻoe e faʻaineine e faʻataʻa nō mātou nō teie mahana. ʻIa nehenehe tō ʻoe Vārua, te Vārua Maitaʻi, e papetito ia mātou, i roto i te mau ʻautauiraʻa manaʻo, ʻia nehenehe te tuatāpaparaʻa e riro ei mea au nō mātou, nō te faʻaitoito, nō tō mātou nuʻuraʻa pae vārua. Tauturu mai ʻoe ia mātou tātaʻitahi, e ʻo rātou, ʻo tei toro mai ra tō rātou mau tariʻa, e tō rātou mau mata, i roto i te taime māʻitihia nā ʻoe nō mātou. I roto ia Ietu mātou e ani atu ai te ʻēmoʻa maitaʻi. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru te ʻorometua Jeff nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Nō reira, hoa here mā, tātou e mātaʻitaʻi tāmau mai nei, ʻaore rā e faʻaroʻo tāmau noa mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, e haʻamata i te hora 10, faʻaea i te hora 11. Tā tātou tumu parau rahi nō teie tuatāpapa atoʻa, ʻoia hoʻi, maoti rā, te mau tīaʻau o te Fatu e tae roa atu i tōna ra hoʻiraʻa mai. Tā tātou ia tumu parau rahi nō teie Haʻapiʻiraʻa Tāpati o teie toata. ʻĀreʻa rā nō tātou i teie hepetoma nei, te tumu parau rahi i maʻitihia mai nō tātou, maoti rā, i te haʻapuʻeraʻa ia i te mau taoʻa i niʻa i te raʻi. Tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma, tā tātou i tuatāpapa mai, e rave rahi te mau ʻaito nō te pae o te faʻaroʻo tā tātou i tuatāpapa mai, maoti rā hoʻi te parau nō Noa, te parau nō Aperahama, te parau nō Rota, e te parau atoʻa nō teie mahana, teie poʻipoʻi, te parau ia nō Mōte, inanahi nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau nō Iatopa, e tāʻu e ani ra e te ʻorometua Hiro, nehenehe ānei i hōroʻa mai te tahi mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa, i te parau o te taʻata, ia Iatopa, tā tātou i tuatāpapa mai, inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, roto i teie nei hepetoma, roto i teie nei mau ʻaito, te tuatāpapa ʻāmuihia mai, haʻamataraʻa mai mai iā Noa, haere mai nei, te vai ra o Aperahama, i muri mai ʻo Rota, e inanahi nei, ʻua tāuʻa parau tātou te parau nō teie nei taʻata, ia Iatopa, roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, roto i te mau maʻitiraʻa i ravehia e ana, e te haʻapiʻiraʻa tumu nehenehe e ʻiriti mai, te haʻapiʻiraʻa nehenehe e tātara mai roto i te oraraʻa, i orahia mai ʻo Iatopa, te parau ia nō te ʻohipa, nō te manaʻo hape ānei, ʻaore rā, faʻaotiraʻa hape ānei o tāna i rave. ʻUa ʻite rā tātou i muri mai, noa atu ā te hape i ravehia e ana, te vai ra rā terā manaʻo faʻaʻiteraʻa hara. Tātarahaparaʻa i te mea i hape i ravehia, e nō te mea te vai ra terā ʻāʻau tātarahapa tōna, mai iā tātou atoʻa i teie mahana, ʻia māramarama tātou, ʻia hiʻo tātou, ʻua harahia tātou e te Atua, ʻoiʻoi rā tātou e nehenehe, faʻaʻī tātou i tā tātou mau hara, e ani te Atua ʻia faʻaʻore mai te reira, te mea ʻua ineine nō te Atua i te tautururaʻa iā tātou, i te faʻaitoitoraʻa iā tātou, ʻeiaha e parahi noa roto i te hōʻē oraraʻa, e, ʻaita ʻōna, ʻaita te Atua e au, roto i te hōʻē oraraʻa hara, e ora rā tātou roto i te hōʻē oraraʻa, hōʻē oraraʻa ē, ʻo tā te Atua e turu pāpū maitaʻi ra, ʻoia hoʻi, haʻapaʻoraʻa iā tātou i te hinaʻaro tō tātou Atua, mā te haʻapaʻoraʻa i te mau mea atoʻa, ʻo tāna e vaiiho mai i roto i tāna ra parau. Nō reira, inanahi nei ʻua tāuʻa parau nei tātou te parau nō Iatopa, e te mau maʻitiraʻa hape i ravehia ana, e hau atu ra i muri mai, nā ʻō ra paʻi mai te ʻōmuaraʻa, e taʻata ʻeiā teie, e muri mai rā, e taʻata hui ariʻi, terā e tōna auraʻa, mai te hau e taʻata ʻino, ʻia fārerei ʻōna i tōna Atua, e riro mai tātou ei mau taʻata maitaʻi. Te reira faʻanahoraʻa i orahia mai Iatopa, nehenehe atoʻa ia tā tātou, i teie nei poʻipoʻi, i teie nei mahana, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou. ʻIa vaiiho mai te Atua, ʻia arataʻi tō tātou nei oraraʻa, e maitaʻi mai tātou noa atu, tātou paha te taʻata ʻino roa paha, roto i tō tātou nei vāhi e noho ai. Nā roto rā i te tauturu a te Atua, nā roto i te ʻohipa o tāna e nehenehe e rave nō tātou, e nehenehe atoʻa tātou e riro mai ei taʻata maitaʻi roa, mai te peu nā te Atua tātou e arataʻi roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa, ʻoia hoʻi teie nei haʻapiʻiraʻa e tuatāpapahia mai tātou inanahi nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro, nō teie mau parau atoʻa tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ra, nō teie tāvini tō te Atua ia Iatopa, ʻoia mau ā, e, ʻaita i haʻamata, e te ʻōmua nā roto i te maitaʻi, e, i roto i te hape tāna i rave, e, ʻia tae aʻera i te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, ʻua ʻite ia tātou i te haʻamaitaʻi a te Atua, i te taime ʻoia e fārerei roa ai i te Atua, e tōna ʻaro atoʻaraʻa i te Atua, e ʻaita ʻoia i tuʻu noa aʻe i roto i te ʻaroraʻa, ʻua hinaʻaro Iatopa e ani roa ia Ietu e ia nehenehe, Ietu i haʻamaitaʻi mai iāna, e ʻua haʻamaitaʻi mai Ietu iāna i roto i tōna oraraʻa. I teie poʻipoʻi, e tuatāpapa tātou i te parau nō te tahi ā tāvini nō te Atua, ʻoia hoʻi ia Mōte. Mōte i te fenua ʻAifiti, ʻo vai Mōte, te tahi atoʻa e pāpaʻi i nā puta atoʻa paʻi, i roto i te Pīpīria, e, ʻo vai ā ʻo Mōte, tā tātou e tuatāpapa ʻāmui i te poʻipoʻi e tāʻu e hinaʻaro ra, e uiui atoʻa i te tahi manaʻo i tō tātou ʻorometua Jeff, tō ʻorometua Jeff, ʻo vai mau ā teie tamaiti o Mōte. E nehenehe ānei tātou e faʻatiʻatiʻa i te parau. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, i teie mahana, te anotau tā tātou e ora nei, nehenehe parau ē, ʻua ʻite te rahiraʻa o te taʻata, i roto ānei te parau nō te tuatāpaparaʻa a te Pīpīria, ʻaore te parau nō te faʻaroʻo, ʻo vai mau nā teie ʻaito rahi o tā te Pīpīria faʻahiti ra, o tā ʻoe faʻahiti mai nei ʻo Mōte, nō te mea, mai tō tātou paha ʻāpī, ʻua haʻapiʻi tātou i te parau nā te Atua, e, te vāhi faʻahiahia atoʻa ra, tē vai nei te mau ʻaito, te mau feiā tāviri hōhoʻa, cinéma, tā tātou parau nei, ʻāfata teata. E, ʻua tāvirihia te ʻāʻamu nō teie ʻaito, ʻia nehenehe tō te ao, e ʻite ʻo vai mau nā te taʻata, mea nāhea rā tōna fāraʻa mai, e, e aha, e te poroʻi tāna e vaiiho mai nō tātou e ora nei i te tau, i te mahana. Nehenehe parau ē, te rahiraʻa o roto ia tātou, ʻua ʻite tātou te parau nō Mōte, ʻo ia teie tamaiti iti ʻo tei fānauhia mai i te fenua nō ʻAifiti. E te fenua nō ʻAifiti, hōʻē ïa fenua ʻo tei fāriʻi i te nūnaʻa taʻata tamariʻi ʻĪteraʻera mai te tau o Iotefa mai, e tae mai ai te ʻanotau o Mōte, e nehenehe parau ē, ʻua ʻūʻana paʻi teie fāito tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te fenua ʻAifiti, ʻo tei faʻatītīhia, nō te tāvini i teie nūnaʻa pūai mau i terā ra tau. E tae ra te tahi taime, ʻōpua atu ra te ariʻi ʻāpī e haʻamou teie mau tamariʻi fānau-ʻāpī-hia, e mau tamariʻi tamaroa hoʻi ra, i roto i teie nūnaʻa taʻata. Nō te aha? Nō te mea tē hepohepo ra ʻoia, i te taime ʻa fifi e ʻa ō ai ʻAifiti i roto i te tahi ʻaroraʻa tamaʻi paha, i te tahi mau nūnaʻa ʻauaha ʻati iāna. Tē manaʻo ra teie Faraō ē, e nehenehe paha teie nūnaʻa faʻatītīhia ra e tiʻa, e ʻaro iāna, mea roto atu ra teie nūnaʻa. E hoʻi mai tātou i niʻa i te ʻāʻamu nō Mōte, tē faʻatiʻa ra te parau nō te Pīpīria ē, e fānauhia mai nei teie tamaiti iti, e nō te mea ʻua topa mai teie parau tapu nō te haʻamou teie mau tamariʻi naʻinaʻi, ʻōpua atu ra tōna metua vahine i te hāmani i te tahi fāriʻi nāna, nō te tāpuni iāna i roto i te mau ʻāʻeho, roto i teie ʻānāvai rahi nō te fenua ʻAifiti. E mea nā reira te ʻāʻamu o Mōte te haʻamataraʻa mai, e tae ra te tahi taime, te tahi tuahine nō teie ariʻi faʻatere i te ʻoire, ʻua ʻapo tōna tariʻa i te auē tā teie tamaiti i roto i teie nei ʻānāvai, tono atu ai tāna mau feiā, tāna mau teuteu nō te aratō mai i teie nei fāriʻi. E te mea maere, tē ʻite ra teie vahine teie ʻaiū iti. E ʻua hinaʻaro rahi tōna teie ʻaiū, mai te tahi metua vahine ra ʻo tē tītau noa ra te tahi ʻaiū. E i rave mai ai ʻōna teie ʻaiū iāna ra, e nāna e haʻapaʻo. Te vāhi maitaʻi ra, te tuahine nō Mōte ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai teie pānuraʻa fāriʻi, e mea nā reira te māmā ʻo tei māʻitihia nō te faʻaʻamu i teie ʻaiū, te māmā hoʻi ïa o Mōte, e roto i tōna ʻaiūraʻa nehenehe parau ē, ʻa riro noa atu ai ʻōna ei tamaiti tei faʻaʻamuhia nā te vahine ʻAifiti, nā tōna iho rā metua vahine i haʻapaʻo iāna, e faʻatāmaʻa iāna, e hau atu rā te parau nō te faʻatāmaʻaraʻa, i haʻapiʻi iāna e ʻeiaha e moʻe iāna nō hea mai ʻoia, e aha te ʻati rā e vai ra i roto iāna e tōna Atua, e mea nā reira te tamaiti i te paʻariraʻa mai. Terā paʻi ïa te tahi manaʻo haʻapoto noa nō teie uiraʻa tā ʻoe, ʻua ʻite nei tātou Mōte, mea nāhea mai tōna haʻamataraʻa mai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Jeff nō teie ʻōmuaraʻa parau nā tātou, ʻatiʻati ana tātou i te parau nō teie ʻaito Mōte, ʻoia mau ā. E te ʻorometua Hiro, e aha ïa, teie ʻohipa mea sakano atu teie ʻohipa i te tuʻuraʻahia atu i teie ʻaiū nā roto i teie fāriʻi e te tanoraʻa atu i niʻa iho roa i te tamāhine ia Faraō? ʻAore rā, e faʻanahoraʻa hoʻi ā teie nā te Atua? E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻOia mau, mea fifi roa hoʻi roto i tō roraʻa nei, roto i teie nei mau ʻaito nō roto i te parau nā te Atua, ʻia tae noa atu ia tātou nei i teie nei mahana, nō te mea i te tahi mau taime, e manaʻo noa ra tātou ē, mai tāʻu e parau ē, mea sakano mai, mai te reira te huru. ʻIa ʻite mai rā tāua roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻatupu nei, ʻaita e ʻohipa e mea sakano, faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nei, nā te Atua e faʻanaho maitaʻi. Parau mau, tē vai ra teie nei parau, teie nei ʻohipa ʻo tei tupu, te faʻaue nō Faraō ē te mau feiā, te mau ʻaiū fānau ʻāpī e ʻia haʻamou-pauroa-hia. Teie nei, tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa nō teie nei metua vahine nō Mōte, nāhea ʻōna i teie nei tamariʻi ʻua fānauhia mai, e au ïa ʻia tāhuna, ʻia huna. Teie nei, ʻua ʻite rā ānei teie nei metua vahine, teie nei tuahine tōna, te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho ra nō teie nei ʻaiū? ʻAita paha e manaʻo ra, terā rā, tē vai ra te parau nō te tiʻaturiraʻa nō teie nei mau taʻata Hepera, te parau nō terā Atua, terā Atua ʻo tē faʻatupu i te mea maitaʻi i roto i tō rātou nei oraraʻa. Tē nā ʻō ra rāua ē, e tuʻu tāua teie nei faʻanahoraʻa, pēneiaʻe paha nā te Vārua Maitaʻi i paraparau ia rāua, ʻa tuʻu ia Mōte i roto i teie nei fāriʻi, ʻa tuʻu atu i niʻa i teie nei pape. Nō te mea ʻia faʻahiti anaʻe te parau nō te iʻoa o Mōte, Mōte tōna auraʻa, ʻua faʻaorahia mai nō roto mai i teie nei pape. Nehenehe tāua e parau ē te reira hoʻi ā te ʻohipa ʻo tei tupu, ʻua faʻaorahia mau ʻo Mōte nō roto mai te parau nō te pohe, e nō terā pape. Teie nei, e aha te ʻohipa e tupu mai, e ʻitehia ānei teie tamaiti? Tē nā ʻō ra te ʻāʻamu, ʻoia mau, ʻua ʻitehia mai nā te tamāhine o Faraō. Te ʻū nei ā tātou, ʻua roaʻa mai teie nei tamāhine, e te parau mau, ʻahani ʻo Faraō i ʻite, ʻua hunahunahia paha ïa ʻo Mōte i roto i teie nei aoraʻi nō Faraō, nō te mea, ʻia ʻite anaʻe ʻo Faraō nō hea mai te tamariʻi, e nehenehe e fifi e tupu mai i muri mai i te faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻia ʻite mai tāua i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, mea nahonaho mai te faʻanahoraʻa a te Atua. Te mea nehenehe e parau i roto i teie faʻanahoraʻa, e piti ïa metua vahine tō Mōte i te taime, tōna iho ā tuahine, e tae noa atu i teie nei, parau teie nei māmā faʻaʻamu nō, ʻoia hoʻi te tamāhine a Faraō. I roto i teie nei paʻariraʻa mai o Mōte, ʻua haʻapiʻihia e piti haʻapiʻiraʻa ʻo tāna i fāriʻi mai. Te haʻapiʻiraʻa hoʻi a te mau taʻata nō ʻAifiti, e tae noa atu i te haʻapiʻiraʻa nō te mau ʻāti Hepera, ʻo tei haʻapiʻihia mai e tōna tuahine. Teie nei i roto i te oraraʻa, ʻua paʻari mai ʻo Mōte i roto i terā piti faʻanahoraʻa, i roto i terā piti mau haʻapiʻiraʻa, nō ʻAifiti, tae noa atu i te ʻāti Hepera. Te uiraʻa, mea nāhea paʻi ʻōna i raveraʻa i tāna maʻitiraʻa. E au ʻōna i rave i tāna maʻitiraʻa, e rave ānei ʻōna i tōna oraraʻa i au tā te faʻanahoraʻa tā te mau ʻAifiti e faʻanaho mai, tōna paʻariraʻa mai, ʻaore rā, e peʻe ʻo teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā tāna, tōna tuahine i haʻapiʻi ana, tōna paʻariraʻa mai e ʻua paʻari roa i teie nei. Terā ïa te uiraʻa mātāmua nō tātou i teie nei poʻipoʻi, tātou pāʻatoʻa hoʻi i teie, e pāhono mai i muri mai. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Hiro nō teie pūʻoiraʻa o teie ʻāʻamu, tē haere noa atu ra tā tātou ʻāʻamu moʻa, e faʻaea noa hoʻi tātou i roto i terā faʻanahoraʻa. I te mea, i teie taime, e au terā haʻapiʻiraʻa i roto i terā oraraʻa hoʻi paʻi te mau ʻāti Hepera, te ʻorometua Jeff, mai te mea ra tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, 12 noa paʻi matahiti, nō teie metua vahine i te haʻapiʻiraʻa i te parau nō te faʻaroʻo, te parau nō te tiʻaturiraʻa, i roto i te tamaiti, tiʻaturiraʻa i te Atua. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? E nehenehe e parau, ʻua riro atoʻa teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai nei, e faʻaitoitoraʻa ia rātou hoʻi rā, te mau metua vahine i te tau, teie anotau tā tātou e ora nei, e riro paha tātou te ui māere, nō te aha paʻi ʻua ravaʻi noa ïa teie 12 matahiti, ʻia faʻaau ra tātou teie ʻāʻamu o Mōte e te ʻāʻamu o Ietu. Nehenehe ïa e parau ē, ʻua nā reira atoʻa mai Ietu, tō tātou Fatu e tō tātou Faʻaora, ʻua haʻapiʻihia ʻōna i te turiʻāvae o tōna māmā, e tae roa atu i terā faito matahiti 12 o tōna, nō tātou te tau, hōʻē tamaiti iti, 12 tōna matahiti, tamariʻi noa ïa teie. ʻUa ʻite rā tātou te mea faʻahiahia ʻo Ietu i terā ra anotau, i terā faito 12 matahiti, ʻa hoʻi ai rātou i te fenua ʻAifiti, i terā maororaʻa e toru mahana, ui māere aʻera ʻo Maria e ʻo Iotefa, tei hea nei, tei hea paʻi tā rāua tamaiti iti ʻo Ietu, mea nā reira rāua te hoʻiraʻa mai i muri, e tē faʻatiʻa ra te Pīpīria ē, i te taime rāua i ʻimi ai ia Ietu i te hoʻiraʻa mai i Ierutarema, tenā Ietu e haʻatītau nei te manaʻo e te mau feiā ʻaivānaʻa nō te parau nā te Atua, e tē māere ra rātou mea hia mai teie ʻaravihi tō teie tamaiti iti, inaha, 12 noa tōna matahiti. Tē taʻa ra ia tāua ē, ʻia hoʻi anaʻe mai tāua i te ʻāʻamu i orahia mai Mōte, hōʻē ā huru faʻanahoraʻa. E aha ïa te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, i au teie piti hōhoʻa e hōroʻahia mai nei mai ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, ei metua. Te ʻāmui-atoʻa-raʻa o te metua tāne i roto i te faʻanahoraʻa te mau metua vahine. Tē faʻanaho mai nei te Pīpīria ē, i terā taime ʻa fānauhia mai te hōʻē tamariʻi e tae atu terā faito 10 matahiti, 12 matahiti, te tau faʻahiahia, ʻaore te tau tano aʻe teie, ʻia nehenehe tātou e haʻapiʻi mai i tā tātou mau tamariʻi i te parau nā te Atua. E te tahi mau taime tē rave māmā noa mai nei tātou i te faʻanahoraʻa. ʻO vau atoʻa paha ei metua, ʻaita paʻi teie mau manaʻo i ʻāhia i terā ra tau, ʻāhani paʻi e nehenehe e hoʻi mai i muri. Terā rā, ʻua maoti teie mau tuatāpaparaʻa tā tātou e nehenehe tātou e hiʻo ai, ʻeiaha noa e hiʻo, ʻia ʻapo atoʻa mai rā te vāhi tā tātou e nehenehe e tauturu tā tātou mau fāiti tamariʻi i te taime, i te taime, ʻaita paʻi e roaʻa ia tātou i te rave i terā ra tau, teie nei ʻua moʻotuahia, e au ia tātou teie nei ʻia ara i te haʻapiʻiraʻa o tā tātou mau tamariʻi, i te taime fānauhia ai e terā taime 12 matahiti, e ʻere ia tātou haʻapiʻi maitaʻi ia rātou te parau nā te Atua, te faʻanahoraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, nō te mea ʻia ō anaʻe teie mau haʻapiʻiraʻa i roto i tō rātou feruriraʻa, i roto i tō rātou huru, e ora rātou i au te mau mea i haʻapiʻihia. ʻAita ïa te reira e riro ei fifi nō rātou ʻarauaʻe iho, nō te mea e ʻere noa atu roa paʻi ïa teie taime haʻapiʻipiʻiraʻa. ʻUa tūʻatihia rā i tō rātou tupuraʻa, i tō rātou oraraʻa, te faufaʻa nō ʻō mai i te parau nā te Atua, e ʻia ʻāpipitihia teie nā pūai tōpiti i roto i te tupuraʻa o te mau tamariʻi, e nehenehe ia tātou parau e ʻohipa maitaʻi te tupu i muri mai. ʻEiaha e moʻehia ia tātou te tumu parau nō teie toata, ʻoia hoʻi, te mau tīʻaʻau o te Fatu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai, ʻoia hoʻi, e au ia tātou ʻia ara, e hōpoi ana tātou i te tīʻaʻauraʻa, ʻeiaha noa te paeʻau nō tō tātou faufaʻa, te haʻapiʻiraʻa rā, e au ʻia hōroʻahia i tā tātou mau tamariʻi i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, nō te mea, ʻa nuʻu noa atu ai tātou i mua i te tau, tē ʻite ra tō mata i teie mahana, Nevada, te ʻino, te ʻuʻanaraʻa i te fenua nei, te ʻino, te ʻuʻanaraʻa ʻua haʻati i teie nei ao, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi maitaʻi i tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻatuʻatu maitaʻi ia rātou, nō te mea ʻia faʻaruru rātou i te mau ʻati, ʻua ʻāhia rātou i te parau nā te Atua, ʻua pūaihia nō te faʻaruru i teie mau fifi e vai mai nei i mua nei. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, e ʻua parau atoʻa hoʻi te parau Pīpīria e haere tātou i te anotau hopeʻa, e ō tātou i roto i te anotau ahoaho mau. E teie nei rā, tātou e au e tīʻaʻau maitaʻi i tā tātou mau tamariʻi, teie uiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei, mea faufaʻa roa nō tātou i teie mahana. Mai te ʻaore matahiti tae atu i te 12 matahiti, e au ia tātou ʻia haʻamāuʻa terā mau taime i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou mau tamariʻi, nō te mea ʻarauaʻe iho, ʻo rātou hoʻi tē maitaʻihia, e ʻua rave atoʻa rā tātou, tā tātou tīʻaʻauraʻa, e tā tātou hōpoiʻa, nō te tauturu riʻi i tā tātou mau tamariʻi. Terā riʻi ia maʻa manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu, nō te uiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Jeff. E te ʻorometua Hiro, e piti teie haʻapiʻiraʻa e haere mai ra i roto ia Mōte, tē vai ra terā haʻapiʻiraʻa paʻi nō ʻAifiti noa, e tē vai ra hoʻi terā haʻapiʻiraʻa nō roto i terā ʻāti Hepera, e tā te metua vahine e haʻapiʻi noa ra ia rātou i ʻō nei ʻē i te parau nō teie Atua. Teie nei, e nehenehe teie tamaiti Mōte e haere roa e mono mai i te Faraō ʻia tae i te hōʻē mahana. ʻIa hiʻo atu ra ia tātou i te ʻāʻamu, mai te mea rā, ʻaita ʻōna e naunau ra i te reira mau maitaʻi e vai ra paʻi i roto i te reira pātireia. E ʻua rahi ʻā ia tōna manaʻo i te haere nā muri iho i teie mau taʻata, teie mau metua tōna ʻāti Hepera, i roto i te faʻatītīraʻa. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou? ʻOia, māuruuru maitaʻi, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Hepera, te 11, i te 15, tē nā ʻō ra, nō Mōte teie nei parau, tē nā ʻō ra, e mea maitaʻi aʻe iāna i te rave atoʻa i te pohe, i te ʻāmuiraʻa i te taʻata nō te Atua ra, ʻia rave i te navenaveʻa poto noa o te parau ʻino ra. I roto i tō tātou nei oraraʻa, e rave noa hōʻē hiʻoraʻa, i roto i te ʻutuāfare nō te taʻata Tahiti. I te mau taime, mea pinepine tātou e hōroʻa nā pāpā ʻū mā, nā māmā ʻū mā, faʻaʻamu ia ʻaiū mā. ʻAore rā nā te hōʻē vahine o tātou e ʻaufau nō te haʻapaʻoraʻa nō te mea e ʻohipa tā tātou. E te vāhi maere i roto i teie faʻanahoraʻa, mea au aʻe nā tātou mau tamariʻi i te mau taʻata, ia mémé ānei, ia pāpā rūʻau ānei, i tō rātou hōʻē mau metua. Et pourtant, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻihia te metua iho, e tae noa atu i teie mau feiā o tei haʻapaʻo. E ui paʻi ia tātou nō te haʻapaʻo, mea piri aʻe tā tātou mau tamariʻi, mau taʻata ʻo tei haʻapaʻo ia rātou. Te mea mātāmua nei e pāhono, te parau hoʻi ia o terā fātata ra. Te mau mahana atoʻa, tē pihaʻi iho teie nei tamariʻi i tōna tuahine. Teie nei tamahine a Faraō, pēnei e pāhono paha te mea mahana, ʻo reira i rōna haere mai fārerei i teie nei tamaiti tāna ʻo Mōte. ʻĀreʻa rā teie nei tuahine, te mau taime atoʻa, te taime tē taʻoto ra, tē pihaʻi iho teie nei tuahine. ʻIa ara mai, tē pihaʻi iho teie nei tuahine. Te tumu mātāmua ïa. E te piti, ʻeiaha e haʻamoʻehia te haʻapiʻiraʻa tā teie nei tuahine. ʻA ia, ʻua tae paʻi i hōroʻa i tōna iho taeaʻe. Te haʻapiʻiraʻa ïa i te mataʻu i te Atua. I te reira ʻo vai terā Atua. E tē tiʻaturi nei ʻua paʻari mai. Parau tāua, 12 matahiti, mea roa atoʻa terā, i te ʻiteraʻa o Mōte, ʻo vai mau ā te taʻata, te Atua ʻo Iehova. I roto i terā mātauraʻa ʻōna i terā Iehova, e tupu te tahi ʻohipa i roto i te ʻāʻau, e aha te ʻohipa o tē tupu i roto i te ʻāʻau? Haʻapiʻi mai tōna tuahine, parau tāua e tōna māmā faʻaʻamu teie, i te mea, ʻia faʻaau tāua. Teie nei, e aha te ʻohipa o tā Mōte i haʻapiʻi mai? Te huru ïa o terā Atua, e aha te huru o terā Atua? Terā ïa Atua ʻo tei here i te mau taʻata atoʻa, hau atu ra i tōna iho pupu taʻata. ʻUa hiroʻa Mōte teie nei pupu taʻata, e ʻere te taʻata ʻē, nō roto ʻōna i teie nei pupu taʻata. E ʻua māʻiti ʻo Mōte, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ora i te mau faʻanahoraʻa e faʻanahohia ra i teie nei mau taʻata nō ʻAifiti, nō te mea, ʻua ʻite ʻo Mōte, e ʻere ʻōna nō roto i te reira nūnaʻa. Nō roto rā ʻōna i teie nei nūnaʻa, ʻo tei faʻatītīhia ra, ʻo tei hāmani-ʻino-hia ra. ʻEita ʻōna e nehenehe e mataʻi tōna iho toto, tōna iho pupu taʻata. Te ʻohipa ʻo tā Mōte i rave, e tāʻu e tiʻaturi nei te tumu ia ʻo Mōte i māʻiti ai i te raveraʻa i te mea, pēneiaʻe paha e ʻohipa rahi ʻōna, e fifi ʻōna, terā rā, ʻua ʻite ʻōna e aha te mea tano aʻe roto i tōna ora. Tē haʻamanaʻo ra paʻi i te hōʻē taime, te faʻatiʻahia te ʻāʻamu nō te hōʻē taʻata, ʻo tei faʻaʻamuhia nā te popaʻā. Tōna ʻaiūraʻa mai, ʻua reva atu i te fenua Farāni, ʻua hau te 40 matahiti. Tōna māramarama, tōna ʻiteraʻa ē, ʻua faʻaʻamuhia ʻōna nā te popaʻā, tē nā ʻō ra, te faʻatiʻaraʻa paʻi ʻōna ē, ʻua ʻoaʻoa ʻōna tōna oraraʻa, roto i tā ʻutuāfare popaʻā. ʻAita i tō rātou tōna oraraʻa i peʻapeʻa noa, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi ʻōna. Terā rā, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna roto i te hōhonu o tōna ʻāʻau, tē piʻi mai ra te fenua ʻāiʻa iāna, e au iāna ʻia hoʻi. E ʻua hoʻi mai teie nei taʻata. ʻUa hoʻi ʻōna i tōna motu, e tē nā ʻō ra ē tōna oraraʻa i teie nei, mea ʻōhie roa. E ʻere terā oraraʻa, parau tātou oraraʻa, ʻo tāna i mātau i te fenua Farāni, te mau mea atoʻa tē vai ra. Terā oraraʻa tāna e ora ra i te mau motu i teie nei, ʻaita te oraraʻa, parau tātou e ravaʻi, e ravaʻi ʻore atu. Terā rā, tē nā ʻō ra ē ʻua hau tōna ʻāʻau, ʻua ʻoaʻoa tōna ʻāʻau, tē ʻoaʻoa noa ra tōna ʻāʻau, nō te mea, ʻua hoʻi mai ʻōna i tōna fenua ʻāiʻa. E tē ora nei ʻōna i te mea, ʻo tāna iho i hinaʻaro nō te roaraʻa 40 matahiti i te maoro, noa atu ā te reira, nō te mea tē ʻoaʻoa ra, nō te mea ʻua hoʻi mai ʻōna i tōna fenua ʻāiʻa. E tē tiʻaturi nei au ē, nō Mōte hōʻē ā faʻanahoraʻa. Tōna hoʻiraʻa mai roto i tōna pupu taʻata, tē ʻoaʻoa nei ʻōna, nō te mea, te mea mātāmua, tei roto hoʻi ʻōna i tōna pupu taʻata, e te piti, nō te mea tē faʻatupu ra ʻōna i te hinaʻaro o tōna Atua, ʻoia hoʻi ïa, e nehenehe ʻia ʻimi te rāveʻa, ʻia faʻaorahia tōna pupu taʻata nō roto mai i teie faʻanahoraʻa tītī o tā te Farao i faʻatupu i niʻa i tōna pupu taʻata. Terā paʻi te mau manaʻo nei faʻahiti ïa, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro, nō teie mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, e faʻaea noa ia tātou, e tāmau ā tātou i te haere i mua, ʻua taureʻareʻahia te taʻata ʻo Mōte, e ʻia tae i te hōʻē mahana tē ʻite ra Mōte i te tahi ʻohipa e tupu ra i niʻa iho i tōna nūnaʻa, tē taparahihia ra, tē hāmani-ʻino-hia ra. E nō tōna riri rahi, ʻua tae roa ia Mōte i te taparahi pohe roa i te hōʻē taʻata ʻAifiti, teie e hāmani-ʻino nei i tōna pupu taʻata. E nā roto i te reira hapa i ravehia e ana, nā reira tātou i te parau, nō te mea, ʻaita ʻōna hinaʻaro e hiʻo noa i tōna pupu taʻata i faʻatītī-noa-hia, hāmani-ʻino-noa-hia. E te reira hapa i ravehia, e au atu ra ia Mōte ʻia faʻatea ʻē roa iāna i rāpae. E ʻua tae mai te hōʻē mahana, ʻua riro mai ʻoia ei taʻata tīaʻi māmoe. E riro paha e faʻanahoraʻa teie nā te Atua, e haʻapiʻi faʻahou ai ia Mōte i te faʻaheʻaheʻaraʻa iāna. E tae i te hōʻē mahana, teie ā te Atua e piʻi nei ia Mōte ʻia nehenehe, ʻia hoʻi faʻahou i ʻAifiti, nō te mea tē autā nei teie nūnaʻa, teie mau metua nā reira tātou i parau nō Mōte. E teie ā te Atua e faʻaue nei ia Mōte ʻia hoʻi faʻahou i ʻAifiti nō te tātararaʻa mai i teie nūnaʻa rahi tō te Atua mai roto mai ʻAifiti. Nō reira, te ʻorometua Jeff, e aha ia te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i terā piʻi-faʻahou-raʻa nā te Atua ia Mōte nō te haere i teie taime, e tātara roa mai tōna pupu taʻata mai roto mai i te faʻatītīraʻa a tō ʻAifiti. E, ʻoia mau, nehenehe e parau ē, hou e pāhono atu i te uiraʻa e hou paha nā Hiro e pāhono atu, nō te mea mea huru roa i te uiraʻa tā ʻoe, terā rā, ʻātīrā mea faufaʻa maitaʻi, terā rā, e au ia tātou hoʻi mai muri maʻa ʻo haʻafaufaʻa noa i te faufaʻa, ʻaore ia hiroʻa tātou, roto hoʻi teie mau parau tā ʻoe e hōroʻa mai nei, mea nāfea paʻi tō te Atua faʻanahonahoraʻa, tāna parau tau i roto i te ʻāʻamu nō teie nei ʻaito o te faʻaroʻo ʻoia hoʻi Mōte. ʻIa ʻā mai tātou i muri mai, ʻua tuatāpapa mai nei tātou te parau nō Iatopa, nō Iotefa, e nehenehe e parau nā roto i teie mau pātereareha, ʻua ʻite ātea te tamariʻi Iseraela ē tē vai nei tā te Atua faʻanahoraʻa faʻaora, nō teie nūnaʻa ʻo tē faʻatītīhia, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei i roto i te fenua nō ʻAifiti. E mea nā roto mai i teie tamaiti iti, e matara ai te parau nō teie, nō teie nūnaʻa, ʻo tei hiʻo ātea, e ʻua riro te oraraʻa o Mōte, ʻo tei faʻarato tō tātou mata i niʻa iā Ietu nō te ʻohipa faʻaora tāna i faʻatupu nō tātou nei. ʻOia hoʻi, ʻua ʻite maitaʻi tātou te parau nō ʻEfiti, faʻanahoraʻa nō ʻEfiti, teie e faʻatītī. E faʻahōhoʻahia te faʻatītīraʻa, te parau nō te hara ʻo tē faʻatītī nei nūnaʻa tō te Atua i teie tau, e terā atoʻa ra tau. Tē vai ra, terā paʻi taʻahiraʻa toʻopiti i roto i te mau ʻohipa mau tei tupu, e te mau haʻapiʻiraʻa o tē nehenehe e tauturu iā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia arapeti noa, e turuʻi anaʻe tātou i niʻa i te parau nā te Atua, e tāpiti atoʻa mai i niʻa i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia nuʻu mua, e māramarama te ʻohipa e tupu nei. ʻOia hoʻi, i roto i te parau nō Mōte, i roto i te rāʻau nō Mōte, ʻoia hoʻi faʻaorahia mai, mai roto mai i te ʻānāvai, mai roto mai i te pape. Mea faʻahiahia roa nō tātou, ʻia faʻahohonu anaʻe tātou i teie manaʻo. E nehenehe paʻi tātou e feruri ē, mea nāfea tātou e nehenehe e faʻaorahia mai roto i te faʻatītīraʻa a te hara, ʻoia hoʻi, ʻia faʻaorahia ʻoe mai roto mai i te pape. E te hōhoʻa nei tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, ʻoia hoʻi te parau nō te bāpetizo. Nō te mea ʻia bāpetizo-anaʻe-hia ʻoe, tē faʻaʻite ra ʻoe tō te mau feiā ʻua haʻati nei iā ʻoe, ē ʻua maʻiti ʻoe iā Ietu ei faʻaora. ʻAita atu ra ʻoe e hinaʻaro faʻahou e ora noa roto i terā oraraʻa haʻatītī, a te hara, a Tātane, e mea nā roto atoʻa i te ʻāʻamu o Mōte tātou e nehenehe e māramarama te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa nō tātou, e nō rātou i terā ra tau. Teie, nō te aha ʻo Mōte e faʻaāteahia ai, nō te mea tē ʻite ra ʻōna i te tahi taime, tē vai nei terā here tōna i tōna nūnaʻa taʻata, i te taime a rave ʻinohia ai teie taʻata ʻĪteraʻera, ʻua taparahi haʻapohe roa teie faʻehau nō ʻEfiti, a horo tiʻa atu ai ʻoia i te vāhi ē, i roto i te Mediterranean, i te vāhi ātea e haʻapiʻipiʻi faʻahou, roto i te hōʻē puʻe tau huru roa, e tae i te tahi taime ʻua piʻi atu ai iāna, hoʻi mai i taua taime ra nāna ia rātou mai te nūnaʻa taʻata i rāpae. E ia tātou, ʻia ʻite anaʻe tātou i te mau ʻōpuaraʻa, tē rave rū noa ra tātou, tē vave noa ra tātou i te rave i te mau faʻanahoraʻa. I te taime rā tātou e pārahi ai i te parau nā te Atua, roto i terā ʻatiraʻa fātata roa ʻo ʻoe, tō ʻoe Atua. E vaiiho tātou nā te Atua e faʻatere ia tātou, e ʻo ʻōna tei ʻite te mea maitaʻi nō tātou. I te mau taime e hinaʻaro ra tātou e rave rū, te mea tē nā ʻō mai ra terā reo e pārahi i te ʻahuru, feruri, feruri ātea, e nāna e arataʻi. E te mea faʻahiahia roto, nō te mea, ʻaita rahi roa te mea hōroʻahia mai nō tātou nō te tuatāpapa i te parau nō Mōte, mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa e vai nei, terā rā, teie noa maʻa manaʻo iti ē, nō te tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou, nā tātou atoʻa hoʻi, e tuatāpapa, e faʻahohonu, e faʻananea roa atu ā teie tuatāpaparaʻa. E nā te ʻorometua paʻi ia Hiro e pūʻoi mai i te mau parau faʻahitihia atu nei. Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Jeff. Te ʻorometua Hiro, te mea, mai tā tātou e faʻahiti ra, tē tono nei te Atua iā Mōte, e tiʻi i tōna nūnaʻa, i raro aʻe i te faʻatītīraʻa tō ʻEfiti, e iriti mai ia rātou, mai reira, mai tā te ʻorometua Jeff faʻahiti ora, tātou atoʻa i roto i te ao tā tātou e pārahi nei, ʻua riro tātou ei mau tītī atoʻa nā te hara, e tē vai ra rā te tahi e nehenehe e haʻamāmā ia tātou i roto i te reira mau hopoiʻa tā tātou e fāriʻi noa nei i te mau mahana atoʻa. Teie, tē iriti nei te Atua i tōna pupu taʻata mai ʻEfiti, nō te arataʻi i te hōʻē fenua tā te Atua e fafau nō rātou. E aha te tahi manaʻo i ʻō? Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi, i roto i teie nei, hoʻi mai tātou i te tumu parau nō teie nei tuatāpaparaʻa, nō te tiʻaʻauraʻa, tiʻaʻau maitaʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa tā te Fatu i hōroʻa mai nei, haʻamaitaʻiraʻa ia tātou. E teie nei hepetoma, tē nā ʻō ra te haʻaputuraʻa i te mau taoʻa i te raʻi. ʻUa ʻite mai tātou i te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma, te parau ia o te tiʻaʻauraʻa, teie nei mau ʻaito, te mau ʻohipa o tā rātou i ora mai, te mau ʻohipa i māʻitihia mai, te mau faʻaotiraʻa o tā rātou i rave, e tē ʻite ra tātou i teie nei poʻipoʻi iā Mōte, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e piti haʻapiʻiraʻa i fāriʻihia e ana, haʻapiʻiraʻa nō roto mai te mau ʻāti ʻEfiti, e te mau ʻāti Hepera. I roto i terā haʻapiʻiraʻa e piti o tāna i fāriʻi i roto i tōna oraraʻa, ʻua ʻite ia tātou te māʻitiraʻa o tā Mōte i rave. ʻOia hoʻi, te māʻitiraʻa ʻōna ia māʻiti i te oraraʻa, parau tātou i oraraʻa veve ānei, oraraʻa hāmani-ʻino-hia, oraraʻa hōʻē taʻata o te, hōʻē pupu taʻata o te tītī, o te āfaʻi-tītī-hia. E ui paʻi tātou, e aha paʻi te mea tūraʻi iā Mōte i te peʻeraʻa i terā faʻanahoraʻa. mau pō. E aha te māʻitiraʻa, e aha te faʻaotiraʻa? Haere i te Atua ra, ʻaore rā, haere roto i te mau faʻanahoraʻa, tātou teie nei e pūpū mai ra ia tātou. Te reira, ʻaita e tāʻu pāhonoraʻa, tāʻu nō rā te tauturu ia tātou mā te parauraʻa, ʻa hiʻo tūtonu ra ʻo Mōte. E aha te ʻohipa i ravehia mai e ana? E ʻere te mea ʻōhie, terā rā, ʻua māʻiti Mōte i terā māʻitiraʻa maitaʻi, ʻoia hoʻi, faʻatupu ʻōna i te hinaʻaro o tōna Atua e ʻaita atu. ʻAita ʻōna e feruri faʻarahi iho. Te mau fifi ānei, te mau hepohepo ānei tāna e nehenehe e fāriʻi i roto i tōna oraraʻa, ʻua nā ʻō ra Mōte, e rave vau i te mea maitaʻi, e te mea maitaʻi, e fāriʻi vau i tōʻu Atua, nāna e arataʻi i tōʻu nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo, ā? Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro nō te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei. E te ʻorometua Jeff, e aha atu ra ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa rahi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te taʻata ʻo Mōte, ʻo tei ʻore hoʻi i fāriʻi e haere roa paʻi i niʻa iho i terā tiʻaraʻa e tamaiti hui ariʻi, i te parau mau e nehenehe ʻōna e haere roa i niʻa iho i terā tiʻaraʻa, ʻaita rā ʻōna i nounou noa atu te reira, ʻua hinaʻaro, ʻua rahi aʻe tōna hinaʻaro i te peʻe i te Atua. E aha te tahi haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? I roto i te manaʻo faʻahiahia roa tā ʻoe e faʻahiti mai nei, e ʻo ia tāʻu e hiʻo roa terā uiraʻa mātāmua roa tā ʻoe e ui mai iāʻu ʻāruʻe iho nei, ʻoia hoʻi e te faufaʻa paʻi e vai ra i roto i te taime e haʻapiʻi ai te metua vahine i tāna tamariʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻia ʻāhia atu i te parau nā te Atua, ʻia nā reira anaʻe tātou i te haʻapiʻiraʻa e te mea i orahia mai Mōte, e nehenehe ʻia parau ʻāruʻe iho, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nō te taʻata nei, e nā roto mai i te tāvini, e nehenehe e parau ē, i te taime ʻa māʻiti ai ʻōna, nō te mea roto i tō tātou oraraʻa tē vai ra hoʻi te māʻitiraʻa e fā mai i mua i tō tātou aro, i te tahi taime ʻaore i te tahi o tō tātou oraraʻa. Te ʻohipa ïa e tupu i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te raʻatiraʻa e vai ra i roto iā Mōte tōna Atua, e ʻere te faʻanahoraʻa ʻōhie, e ʻere te ʻohipa te mea ʻōhie nō tātou i teie mahana. Tē vai ra ïa te tahi faʻaauraʻa roto i te huru paʻi o Mōte, e te huru o Aperahama, tā tātou tuatāpapa aʻenei. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i niʻa ia tātou, i teie mahana, e ui tātou ē, tei hea mau nā tātou te vai ra, te tahi taime, tē manaʻo noa ra tātou e mea pūai tō tātou faʻaroʻo, tātou moʻa paha tātou, ʻaore mea taʻa ʻē tātou ia Aperahama, i roto rā i te tāmataraʻa o teie nei ao tātou i ʻitehia ai, e fāitohia ai, tei hea mau nā tātou te vai ra. Roa noa atu ia ʻoe, ʻoe hiʻo ra, mai te peu paʻi ʻoe nei Vata, e ʻona fenua ʻoe. Roto i terā auhoaraʻa tō tātou, tē nā ʻō ra ʻoe ia māua Hiro ē, tē hinaʻaro ra ʻua hōroʻa e piti tāpū fenua, hōʻē nā te tahi, hōʻē nō te tahi. ʻUa hoa ia māua Hiro, nā ʻō mai rā ʻoe mai terā, e ʻere rā te fenua ra Hiro 5000 mētera tuea. ʻUa hoa ia māua Hiro, teie nei, tē nā ʻō ra ʻoe tē vai ra rā te hōʻē fifi. Roto i te tuhaʻa tāʻu hinaʻaro ra faʻataʻa nō ʻōrua, tē vai ra ʻoe 5000 mētera tuea, ʻua oti te tāpūhia te fenua, faʻaʻīmeitehia, ʻua ʻāuahia, tē vai ra ʻua oti te ʻūputa, ʻua tāmau-atoʻa-hia te uira, te niuniu, e te mau mea atoʻa, te pape ānei, hōʻē noa mea toe, te paturaʻa i te fare nei hoʻi. Terā rā, te vāhi fifi, te tāpū fenua, 5000 atoʻa mētera tuea, terā rā, ʻua hoʻi tōna hea, ʻaita i tāpūhia, e ʻaita atoʻa i vaerehia, ʻua ʻāpapa noa te tumu pūrau, e terā mau tumu rāʻau nā ʻō ra terā rahi. ʻIa tuʻu ʻoe ia māua Hiro roto i te māʻitiraʻa. Nōʻu nei, e riro paʻi ʻoe te pāhono tū hōroʻa mai ʻoe te tahi nōʻu e oti hoʻi paʻi, nō mai te, nō te mea te ria, e ʻāpī e tā tāʻu hinaʻaro ra. Nā ʻō mai hoʻi e Hiro mai terā ē, e hono atu nō te tamaiti te tāpū fenua, ʻaita e peʻapeʻa, au te mea tei rahi tōʻu nō te haere huri te manaʻo hoʻi, ʻaore roto te pūrau, te mau rāʻau maitaʻi tāʻu e nehenehe e roaʻa mai, nō te hāmani terā mea, terā tahi aʻe, terā tahi aʻe. Terā rā ʻoe, e piti huru tō tātou i mua i te ao tā tātou ora nei. I roto i te parau nō te tiʻaʻauraʻa o tei hōroʻahia mai nei nō tātou i teie mahana. Iāʻu nei, mea ʻōhie aʻe nō haere nei mai, mea nahonaho noa. Terā rā, tē haʻapiʻi mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma ē, te vāhi e tāfifi ai, e hepohepo ai, e tūtava ai, e tahi atu e fifi te oraraʻa, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa pāpū tā te Atua e vaiiho mai, nō te mea, tē vai ra paʻi terā taʻahiraʻa ʻāpipiti ʻo ʻoe, tō ʻoe Atua, noa atu mea hepohepo te parau nō tō tātou oraraʻa, ʻia nā reira rā tātou, e haʻapiʻi ʻoe nō ʻoe, nō tō ʻoe hoa oraraʻa, nō tō ʻoe tupuraʻa pae faʻaroʻo, e terā ʻatiraʻa pūai, e tiʻaturi pāpū i te Atua, e te reira paha tā tātou e nanaʻo. E, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, ʻo tāʻu tiʻaturi nei, te mau feiā e faʻaroʻo mai nei, e riro ei mea tataʻi nō tātou, nō te faʻahiʻo ia tātou ē, tei hea tā tātou hinaʻaro. Terā mea fifi, terā mea ʻore, terā mea ʻōhie noa. Nā tātou te faʻaitoitoraʻa i te mea, terā ïa te manaʻo. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Jeff nō teie mau manaʻo atoʻa, teie mau hiʻoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra nō tātou, ei tautururaʻa hoʻi, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i te fā tā tātou hinaʻaro ra i tō tātou oraraʻa, e peʻe ānei i te faʻanahoraʻa o teie ao, ʻaore rā, e peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Tē hōroʻa ra vau ia ʻōrua toʻopiti i te pūʻohuraʻa nō teie mau ʻaito tā tātou i tuatāpapa mai i te tāʻatoʻaraʻa o teie hepetoma, nā ʻōrua e hiʻo ē, ʻo vai te paraparau nō vai, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, i roto i te reira mau ʻaito tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma nei. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro. Māuruuru, hou te vera o te manaʻo e nehenehe, tāʻua parau ʻahune iho ai teie nei tātou ʻo Mōte, ē, tē nā ʻō ra paʻi tātou pūpura nō teie nei poʻipoʻi, Mōte i ʻAifiti. Mōte i ʻAifiti, e ʻere rā te taʻata ʻAifiti teie, e aha tōna auraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie nei mahana. Tātou, tē ora nei tātou i roto i teie nei ao. ʻAita te reira e parau mai ra, e au hoʻi ia tātou e rave i te mau peu nō teie nei ao. ʻUa riro Mōte e hiʻoraʻa faufaʻa roa nō tātou i teie nei mahana. ʻUa ʻite mai tātou i niʻa i te parau nō Mōte, ʻua ora mai na ʻōna i ʻAifiti. ʻAita rā ʻōna i peʻe i te mau peu, mau taʻata, mau peu, mau taʻata nō ʻAifiti. Tē ʻite ra ia tātou, nehenehe tātou e ora noa i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, mai te peu rā, ʻua paʻari tātou i roto i tō tātou feruriraʻa, roto i tō tātou ʻāʻau, te mea tiʻa, te mea tano, te parau tiʻa, te reira, tē vai noa ra, pēnei aʻe, noa atu ā te vāhi e orahia tātou, noa atu te vāhi tā tātou e haere. ʻIte hoʻi tātou e peʻe nō te mea roto i tō tātou feruriraʻa, ʻua faʻaoti tātou, terā te mea tano, terā te mea tiʻa, e rave tātou, e ora tātou i te mea tano, i te mea tiʻa. Tē haʻamanaʻo ra vau i tōʻu tamariʻiraʻa i Huahine, ʻia haere mātou i te fare haʻapiʻiraʻa, te mau hoa atoʻa e ʻauhaʻati mai ra iāʻu, mai te peu e tae atu i te hei, e parau ʻino noa tō hiʻo, parau ʻino noa rātou pauroa te taime, pauroa mahana. Nā ʻō atu ra i te hōʻē taime, ʻaita ʻoutou e fiu i te parau ʻino? Nā mai, tē hiʻo noa ra mātou e ʻau, ʻaita rā ʻoe e parau ʻino ai. Nā ʻō atu, e aha paʻi te ʻohipa maitaʻi ʻia parau i terā mau parau faufau, terā mau parau ʻino. E ʻere te mea maitaʻi. E te mea ra ki te tahi mau taʻata e parau ē, e parau ʻino nō te mea ʻo mātou paʻi ʻo roto i tōʻu oraraʻa, faʻaroʻo noa ia parau ʻino, faʻaroʻo noa ia parau ʻino noa. E ʻere nō te mea te faʻaroʻoraʻa, e au ai ia tātou ʻia rave i terā mau parau, ʻia parau i terā mau parau. Tē māramarama ra tātou roto i tō tātou nei oraraʻa, mai te peu ē, ʻua māʻiti tātou i te mea tano, te mea maitaʻi, te mea parau tiʻa, e rave hoʻi tātou i te mea parau. Haere noa mai te faʻanahoraʻa ē nō te faʻatūrori i tō tātou manaʻo, roto i tō tātou ʻāʻau, roto i tō tātou feruriraʻa, ʻua ʻite tātou i te mea tiʻa, te mea tano, e ʻite hoʻi tātou e rave i te mea hape, mea piʻo. Te mea i orahia mai, ʻo tāʻu e tiʻaturi nei, te mea i orahia mai ʻo Mōte. ʻUa paʻari mai Mōte roto i te haʻapiʻiraʻa, mau ʻāti Hepera, ʻua ʻite Mōte te mea maitaʻi, te mea ʻino. ʻUa ʻite Mōte te Atua iho, e te mau faʻanahoraʻa, te mau peu o te mau taʻata nō ʻAifiti. ʻUa māʻiti rā ʻo Mōte ʻia rave i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i haʻapiʻi mai, ʻeiaha noa i tōna pupu taʻata, te mau taʻata atoʻa ra o tei ʻite te mea maitaʻi, e ʻia rave i te mea maitaʻi. Nō reira, nā tātou pāʻatoʻa te reira e feruri mai i teie mahana. Tē ora nei tātou i roto i teie oraraʻa ʻiʻino, e rave rahi mau ʻohipa ʻiʻino tā tātou e ʻite nei, tā tātou e faʻaroʻo nei, taparahiraʻa taʻata, ʻeiā nei, te mau ʻohipa ʻiʻino atoʻa, tē tupu nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. E tiʻamāraʻa tō tātou, mā te parau ē, terā mau ʻohipa, ʻaita e hinaʻaro i te rave nō te mea ʻohipa ʻiʻino te reira. E aha te ʻohipa o tāʻu e rave? E rave au te mea maitaʻi. Nō te aha? Nō te mea tē parau mai ra te Atua iāʻu, roto i tāna ra parau ē, rave tātou i te mea maitaʻi. Haʻapaʻo tātou i tōna mau hinaʻaro, e maitaʻi tō tātou nei oraraʻa. E tiʻamāraʻa tō tātou, mā te parau ē, ā, Fatu, ʻua paʻari paʻi au roto i teie quartier, teie quartier, quartier fifi roa. E rave hoʻi au te mau peu nō teie quartier. ʻAita, e tiʻamāraʻa tō tātou, mā te parau ē, te peu e ravehia i reira nei, mea fifi, mea ʻino, ʻaita rā vau e hinaʻaro. E ʻimi ʻoe te rāveʻa ʻia nehenehe ia tau, e tau ia nei, ʻo nei ā paha, ʻaita paha, terā rā, te mea tano, te mea tiʻa, te reira tā tātou e rave roto i tō tātou nei oraraʻa. Noa atu ā ʻua paʻari tātou, noa atu ā ʻua maoro tātou, roto i te feruriraʻa, roto i te ʻohipa o tātou e tuʻu roto i te feruriraʻa, e mea maitaʻi anaʻe. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia tāpeʻa noa i te mea maitaʻi, e tiʻamāraʻa atoʻa na tō tātou i te raveraʻa i te mea ʻino, e ʻia haʻapaʻo i te mea maitaʻi. Terā rā, nā tātou pāʻatoʻa te reira e pāhono, nā tātou pāʻatoʻa te reira e māʻiti. ʻO Mōte, ʻua māʻiti ʻo Mōte. E ʻua hinaʻaro Mōte e haʻapāpū mai ia tātou, noa atu ā ʻua paʻari mai ʻōna i ʻAifiti, ʻaita rā ʻo Mōte i peʻe i terā mau peu nō te mau taʻata nō ʻAifiti. ʻUa peʻe hoʻi ʻo Mōte i te mea o tāna parau, o tāna manaʻo ra, mea tiʻa, mea tano, ʻoia hoʻi, te oraraʻa i tōna Atua e tae atu i te hopeʻa o tōna oraraʻa. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, muri mai e mai te peu e pūʻohuraʻa, pūʻohu atu ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua e Hiro nō teie mau hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻOia mau ā, tē vai noa ra ʻo ʻAifiti i tōna vairaʻa, tātou atoʻa i tō tātou vairaʻa, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, nā tātou te reira e haʻapāpū i te reira tiʻaturiraʻa nō tātou. Terā, hōʻē miniti atoʻa nō tātou, e te ʻorometua Jeff, mai te peu e nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō teie mau ʻaito tā tātou i paraparau mai i teie hepetoma nei. Tei iā ʻoe ra. ʻOia, nehenehe e parau i roto paʻi i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i fānaʻo mai i teie hepetoma, mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai. Te mea rā tāʻu hinaʻaro ra, rātou faʻahou tō tātou manaʻo i niʻa i teie toa hopeʻa tā tātou e tuatāpapa nei. Noa atu ā, ʻua māʻiti te Atua iāna i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa fifi mau, ʻia nehenehe aʻe nā roto aʻe iāna e matara mai i te nūnaʻa taʻata, e ʻia tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, e haere tātou i roto i te Nūmera pene 20, e ʻere tātou i teie hoʻi ʻaito o te faʻaroʻo ʻo Mōte, terā rā i te taime, e au ra, ʻaita paʻi i peʻe mai i te faʻanahoraʻa a te Atua. E haʻapiʻiraʻa teie nō tātou i te nā ʻōraʻa ē, ʻeiaha nō te mea tē ora ra tātou i roto i te parau nā te Atua i te pō e te mahana ē, ʻua oti ia tēnā, ʻua oti tō tātou parau, ʻua nahonaho maitaʻi, e hōʻē taime, ʻa tere marū noa atu i niʻa i te hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. ʻAita, tē nā ʻō ra paʻi teie faʻaararaʻa ia tātou ē, terā rā i te taime, ʻaita atoʻa hoʻi Mōte i faʻaroʻo i te Atua, e nō teie faʻaroʻo ʻore tōna, i ʻore ai ʻoia e pae te fenua nō Tanaana. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e ʻapo mai? Noa atu ā e pūpū tātou tō tātou oraraʻa taʻatoʻa nō te Atua, e tō ia ra mau mahana atoʻa. Nō te mea tō tātou ʻatiraʻa e te Atua, e tātou ʻia hiʻo ē mea moʻa te Atua, e ʻaita tātou e nehenehe e rave māmā noa terā ʻatiraʻa e vai ra, roto i terā ʻatiraʻa e vai ra i roto ia tātou e tō tātou Atua. Terā rā, te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, ʻo tē tauturu, tāʻu e tiʻaturi nei, ia tātou, ʻia haʻaputu tā tātou mau faufaʻa i niʻa i te raʻi. ʻOia hoʻi, nā hea tātou e haʻaputu ai tā tātou faufaʻa i niʻa i te raʻi? I te taime tātou e ora ai roto i terā ʻatiraʻa pāpū mau e tō tātou Atua, e aha mau nā te parau tā te mau feiā ʻāua haʻati ra iā ʻoe, e aha te parau tā rātou e parau ra nō ʻoe, nō te mea iā ʻoe, taʻata haere pure paha ʻoe, taʻata haʻapaʻo maitaʻi, e aha tā te mau feiā ʻāua haʻati ra iā ʻoe e parau ra nō ʻoe, parau maitaʻi ānei, ʻaore parau tano ʻore ānei, parau hape ānei, E riro te reira faʻahou ia tātou e, ʻaita paʻi e tuʻutuʻu ra, e au he pepo te au nō te feiā atoʻa, e ora tātou ia rā te mau taime atoʻa, e te mau parau ānei tā tātou e parau ra, tō tātou huru ānei i te tiʻatiraʻa tētahi, tētahi, roto tā tātou raveraʻa ʻohipa, e aha te mea tā tātou e parau ra nō ʻoe? ʻUa riro, ʻua hōroʻa ānei ʻoe i te hiʻoraʻa e te nā ʻō ra te mau feiā ʻāua haʻati ra iā ʻoe ā, e pipi teie nō Ietu, e nehenehe ʻoe e tiʻaturi i niʻa iāna nō te taime, i te taime a fifi ai ʻoe. Mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa, e te mea ia pūʻohuraʻa te manaʻo tōʻu, ʻoia hoʻi, roto i te tuatāpaparaʻa, te mau ʻaito tā tātou faʻahiti iho nei roto i te maororaʻa o te hepetoma, mau taʻata mai ia tātou, ʻaita rātou e tuʻu ia tātou i te toe faito huru tei te ʻaore ʻaita, e mau taʻata, mai ia ʻoe, mai iāʻu, i te taime haʻapiʻihia ai te parau nā te Atua, e tiʻaturi ai ʻoe i te Atua, e faʻaroʻo ai ʻoe i tāna parau, e nehenehe hoʻi te Atua e faʻatupu i te mea faʻahiahia roa nā roto iā ʻoe. E noa atu e tae i te taime ʻaita tātou e mata i te ʻohipa i ravehia, e tae hope roa i te faʻaotiraʻa. Terā rā, tae i te mahana i niʻa i te raʻi tātou e nehenehe e tuatāpapa ai, e haʻamāuruuru ai tō tātou Atua nō te faʻanaho tāna hōroʻa mai. Terā ia, i te manaʻo haʻaitoitoraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, māuruuru e te ʻorometua Jeff, nō te reira mau manaʻo tauturu atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra nō tātou. Te ʻorometua Hiro, tē hōroʻahia atu ra te manaʻo pūʻohuraʻa iā ʻoe, e hoʻi mai iāʻu ra nō te haʻamāuruururaʻa hoʻi ia i te taʻatoʻaraʻa e faʻaroʻo mai ra i te faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa e tuatāpapahia mai tātou i teie hepetoma, tē haʻamata mai tātou i niʻa Noa, ʻĀparaama, ʻo Rota, Iakoba, ʻo Mōte, i teie poʻipoʻi, mai tā te ʻorometua hoʻi Jeff faʻahiti iho ra, teie mau taʻata, ʻua riro rātou ei ʻaito, nō te mea nā tātou e taiʻo ra i tō rātou ʻāʻamu. Mai teie mahana, ʻo tātou teie mau ʻaito, e aha tōna auraʻa? Roto i tō tātou nei oraraʻa, tē ʻite ra tātou i te ʻohipa i orahia mai teie mau pātereareha. ʻUa ʻite tātou i te mau māʻitiraʻa i ravehia mai rātou, e te mau ʻohipa o te tupu muri mai i terā mau māʻitiraʻa. Tē vai ra ʻo te māʻiti tano, tē vai ra ʻo te māʻiti hape, e ʻua ʻite pauroa tātou te hopeʻaraʻa, mau taʻata tei rave i te māʻitiraʻa tano, e maitaʻi hoʻi tō muri mai. Teie mahana, te parau nō tō tātou ʻāʻamu, nā tātou te reira e faʻatupu. Faʻatupu ānei tātou i te mea maitaʻi, ʻaore rā faʻatupu tātou i te mea ʻino. Te reira, e tiʻamāraʻa ia tō tātou. ʻUa nehenehe rā teie mau haʻapiʻiraʻa i faʻahoro ra ia tātou, faʻahiroʻa ra ia tātou. Terā te mau ʻohipa o te tupu i terā ra tau. Terā te mau māʻitiraʻa tā rātou e rave, e terā te mau ʻohipa o te tupu muri mai tō rātou māʻitiraʻa. E nō tātou i teie poʻipoʻi, te māʻitiraʻa o tā tātou e māʻiti, e tuʻu e nehenehe māʻiti nō tātou tātaʻitahi, nā tātou iho i māʻiti. Te parau nō te haʻaputuraʻa i teie mau taoʻa. Tē haʻamanaʻo ra paʻi tō mātou ʻāpīraʻa, parau nā te pāroa, haere tātou haʻaputu i te haʻari, ā, mea rohirohi, haere haʻaputu. Roto i teie faʻanahoraʻa, teie haʻaputuraʻa i teie mau taoʻa, mea rohirohi atoʻa. E parau ra tātou e rohirohi tano maitaʻi terā. Nō te mea tē haʻaputu ra paʻi tātou roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻo tā te Atua e faʻaue mai ra ia tātou e mea maitaʻi. Te reira te mea, mai te peu e haʻaputu tātou nō niʻa i te raʻi, e rohirohiraʻa maitaʻi te reira. Mai te peu rā, haʻaputu noa tātou nō raro noa nei, nō faufaʻa ʻore ia te reira, nō te mea te mau mea atoʻa e haʻaputuhia i raro nei, e mou ʻōna, e nīnā ʻōna, e tāʻihitumuhia ʻōna ia te hōʻē mahana nā tō tātou Atua. Nō reira, e au ia tātou ʻia feruri maitaʻi, e aha te mea e haʻaputuhia ra tātou i teie. Te mau faufaʻa o teie ao, ʻaore rā teie faufaʻa i te raʻi. Teie ʻāʻau o tātou e ʻāfaʻi atu i te raʻi. Te reira tā tātou e au ʻia faʻaineine, tō tātou mau ʻāʻau, tō tātou mau feruriraʻa, tā tātou mau māʻitiraʻa, te reira te mau mea e au ʻia haʻaputuhia. Haʻaputuhia ʻo vai? Haʻaputu e tō tātou Atua. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou roto i te parau nō te haʻaputu maitaʻi ra, i te mea maitaʻi, e aha terā mau mea e nīnāhia i te hōʻē mahana, e tūtuʻihia te auahi, e haʻapararihia i te hōʻē mahana, e aha te reira, te mea tā te Atua hinaʻaro ʻia haʻaputu tātou, e ʻia faʻaineine tātou i terā raʻi, tā terā raʻi tā te Atua e faʻaineine mai. ʻIa haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, roto i te māʻitiraʻa o tā tātou e rave atu. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Hiro nō teie mau manaʻo pūʻohuraʻa, nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i rātere mai i teie hepetoma atoʻa, i roto i teie mau ʻaito tā tātou i paraparau, mau ʻaito teie o te faʻaroʻo, e te mea noa ia tāʻu e tāpeʻa mai i roto i teie rahiraʻa mau ʻaito tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma nei, te parau hoʻi ia nō tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua. E ʻere te mau taʻata ʻāfaro noa, mau taʻata atoʻa teie ʻua hapehape rātou i roto i tō rātou oraraʻa, e te vāhi maitaʻi rā tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. ʻAita rātou i faʻaruʻe i tō rātou Atua, e ʻaita atoʻa te Atua i faʻaruʻe ia rātou, ʻua mau noa te Atua ia rātou, ʻua pāruru te Atua ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E nō reira e fānaʻo atoʻa ia nō tātou, e te mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, tātou e faʻaroʻo mai ra i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma, ʻia nehenehe te reira mau haʻapiʻiraʻa, ʻia riro ei tautururaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i terā tiʻaturiraʻa tō tātou i te Atua mana hope, Atua pūai, ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa e tae roa mai ia tātou e te taʻata nei. ʻEiaha roa tātou e fēaʻa i tō tātou manaʻo i roto i te parau nō teie Atua mana hope tō tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i te faʻanahoraʻa nā tātou, i teie pū rātio nā tātou, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra i te mau vāhi atoʻa e tae atu nei i teie haʻapororoʻa, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie tāpati ʻāpī tā tātou e tomo atu, e ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, ʻia faʻaitoito mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō reira, nō te ʻōpani roa raʻa i te faʻanahoraʻa nā tātou nei, ʻia ani na vau i tō tātou ʻorometua Hiro, ʻia nehenehe ʻia pūʻohu mai ia tātou i roto i te tahi pure nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Maria, pure ʻāmui ana. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua teitei, ʻo Iehova, ʻo tā mātou hinaʻaro i te haʻamāuruuru. Māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa, nō teie poʻipoʻi, e nō te haʻapiʻiraʻa o tei tuatāpapa ʻāmuhia mai mātou i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. Tē vai ra te mau ʻanaʻanaraʻa, tē vai ra te mau māʻitiraʻa, te mau faʻaotiraʻa o tā mātou e au ʻia rave i roto i tō mātou nei oraraʻa. Mai roa teie nei mau ʻaito o tā mātou i tuatāpapa ʻāmui, e riro ei faʻahiʻoraʻa ia mātou, ei faʻahaʻapaʻoraʻa. Faʻahiʻoraʻa ia mātou, te mau mea o tā mātou e au ʻia rave. Faʻatupu ra i te mea maitaʻi aʻe ʻoia hoʻi, mā te maitaʻi ia ʻoe, nā ʻoe arataʻi tō mātou nei mau oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai nei i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. Tā mātou teie nei pure, e ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.